Afai se tino e manako o vau ki a au, amo tena satauro i aso katoa, kae tautali mai i a au. E ifo kae talo tatou ki te Atua. Te Atua te motou Tamana telā i te lagi. Matou ko i ou mua i tou Aso Tapu tenei, mai matou tala matala o tou fale tapu. Ko te mea ke mafai ai ne matou kau fakatasi atu o avatu te motou taulaga fakafetai ki ou mua e tusa i ei ko tou alofa atafai mo matou, te motou Tamana. Akai matou ki tou Agaga ke penā o fakamā ne koe omotou loto. Ko te mea ke mafai ai ne matou o fai tapuakiga tenei ki ou mua i te agaga tonu mo te fakamaoni. Ona ko tou igoa te Aliki. Amene. Ke fakapilipili atu tatou ki mua o te Atua, ko te pese ko tena Samoa. Pese ko tena Samoa. Nei te taeao nei ko te faitauga o te muna a te Atua mai tena Tusi Paia. Ka maua se muna mo tatou mai te Feagaiga Fou. Feagaiga Fou i te 2 Kolinito i te mataupu e 4. Kamata te faitau mai te 16 ki te 18. 2 Kolinito i te mataupu e 4, fuaiupu e 16 ke oko ki te 18. Kafai ko maua, i mole ke faitau fakatasi tatou ki ei. Faitau. E se mafai o loto vaivai matou. E tiga i loa i te matou tino, malie vaivai o tou tino. Kae ko te tou malosi fakateagaga kae fakavaivai loa i aso takitasi. Ka te fakamana te mua penei. E iti eiloa te matou ki loto tona. Telā e sili atu tena tāua i lō fakamana tenei. Telā la, o fakamataki omotou faka ki mea kolā e se matea ki mata. Kae se ki mea kolā e matea ki mata. Mea kolā e matea ki mata e se tumau. Ka ko mea kolā e se matea, e tumau eiloa ke oko ki te se gata mai. E fakamanuia te Atua ki ana muna ko oti ne faitaugina. A tumau atu ki ei a vikiga ki te se gata mai. Ko fakapilipili tatou ki te pese, pese ko tatou mai i te kau faipese. E fakapilipili atu tatou ki mua o te Atua i tou talosaga. E momoli atu ei tou fakafetai, tou sesega mo tou manakoga. Tatou ifo, a talo ki te Atua. Te Atua te motou Tamana telā i te lagi. Koe ko te Atua telā mai te kamataga, nei, ki te se gata mai. Koe foki ko te Atua o tino Tuvalu. Ko te Atua o matou i te taeao tenei o tau ekalesia. Ko te Atua i te se gata mai eiloa, te motou Tamana. I te taeao gali tenei i tou Aso Tapu, ko toe mafai ne matou o avatu te motou taulaga fakafetai, fakafetai, fakafetai ki ou mua. E tusa ai ko tou alofa atafai mo matou. Tou alofa telā ne puipui ne koe matou mai te vaiaso, tenā ko mua vaiaso i tulaga ne i ai au fanau. Tulaga ne olo sale matou i ei, te motou Tamana. Ae talitonu omotou loto me ne kau fakatasi faeloa koe mo matou. Tenei ko mafai ai ne matou o maua tou Aso Tapu tenei, fai tapuakiga atu fakatasi ki a koe, fakafetai, fakafetai te Atua. Fakafetai foki matou te Atua mo tau fakasoa alofa mo matou i tulaga kesekese ne manakogina ne matou e auala i meakai, meainu e tausi ki ei omotou ola. Fakafetai me ne tumau mai tou alofa atafai mo matou. Telā seai se nofo fakaalofa matou i luga i te atufenua tenei. E ui e se o matou te fenua tenei. A ko fai i te fenua tenei ona ko matou ne fia omai o sala manuia i te fenua tenei. Tela la ko taku atu ne matou ne i o matou i te fenua tenei. Kae fakafetai, fakafetai te Atua mo tou alofa. E fakafetai foki matou mo tou kau fakatasi ki a matou i tulaga kesekese kola ne manakogina ne matou. Ne tali alolimagina ne koe matou. Kae talosaga atu matou ki te koe. Kae ne fakakoi ne koe matou. Tela la mo te taimi tenei te matou Tamana, e se taitai o gata te fakafetai i ou mua. Fakafetai foki matou mo tou alofa ki a matou ne tuku mai ne koe matou ke ola i te atufenua tenei, ko mea ke fai a mea kola ne manako koe ki ei. Maua ne matou foki a taleni valevale mai tou alofa kau fakatasi. Tela ne fakatino ei ne matou i tulaga ne uiga. Tulaga i loto i o matou fenua, kaiga, kae maise i tau ekalesia. I te tuku mai o ou lima alofa ke mafai ne matou o fai o tusaga kola ko oti ne kalagagina ei matou te matou Tamana. Fakafetai mo te musumusuga o tou alofa, tou agaga ki luga i a matou i tulaga kola ne mafatia matou, tulaga kola ne fia kai atu ne matou ki te koe. Tulaga o fanoanoa. Fakafetai te matou Tamana. Me ne oko o matou manatu ki fea mo tou tagata i te manavase ona ko te olaga tenei te matou Tamana. A ko tau foaki te ola te malosi, tau tuku mai ki a matou. E se mafai lele loa o tiakina ne koe tela ne saogalemu. Kae talitonu me ne puipui manuia ne koe matou. Tela la e fakafetai atu ei matou ki te koe. Fakafetai matou mo tau Tusi Tapu tela ko tau muna ko leva ne fakatino mai ki o matou olaga. Ko tau Tusi Tapu se mape folau foki ki a matou, manafai matou ko olo sale i fenua e se i o matou te matou Tamana. Tau Tusi Tapu tena e fakatino ki o matou olaga. Kae fakatino foki ne matou ko te auala tela e tau matou sasale ki ei. Tau Tusi Tapu se moli foki tena ki o matou auala. Ke matea ne matou o matou auala, i ola matou i te olaga faigata tenei te matou Tamana. Sili te matou fakafetai mo tou alofa Iesu ne tuku ne koe tou malu. Kae ne sau koe ke liutino tagata e auala i Iesu. Ko te mea ke toe avatu ai tau tagata mai te palapala o te agasala. Toe fakafoki atu ki tou malu. Tenei e maua ai ne matou a fakatokaga gali te matou Tamana. Te itula tenei matou ko fakamaulalo ki ou mua ona ko tulaga e se tonu, tulaga ko leva ne ke mateagina mai te matou Tamana. Tulaga e fakatinogina ne matou i aso takitasi, kae maise i o matou olaga te matou Tamana. I o matou manatu me ko mea konei e fai ne matou, ko mea e fiafia ai koe te matou Tamana. A tela la e iloa ai ne matou me se taitai tonu eiloa fakapipii atu matou ki te tapu o koe ona ko tulaga e fakaasi ne koe ne matou i te va o matou ki o matou fanau, matua, i loto i tau ekalesia i tulaga fakamatea te matou Tamana. Konei tulaga e lagona ne matou o te masiasi te matou Tamana. Ko te se fai ne matou o matou tiute ko oti ne kalagagina, ko oti ne manako matou o fai te matou Tamana. Tulaga o matou uiga, kasi loto. Koga kola e manakogina ne matou. Ko iloa foki ne matou koe te Atua. Tou sataulo ko te matou fakatino ala tena. Kae se taitai eiloa tala ki a nai tau tagata ne aumai ke ola ke avatu nei a mea e manako koe ki ei. Kae fuli tua faeloa tagata ki ou mua te matou Tamana. Konei la ko laulau atu ne matou a mea e agasala ei matou ki ou mua te matou Tamana i te taeao tenei, ke alofa aka koe te matou Tamana. Ko totuli atu matou i lalo o tou sataulo tenei. Ke fakama, fakamagalo mai matou ki te toto tapu o lau Tama ko Iesu Keliso. Te Atua, matou ko fakamilia atu i te taeao tenei, ona ko matou manakoga te matou Tamana. Talo matou mo te matou ekalesia tenei ko fai tapuakiga atu i te taeao tenei, ke alofa mai koe. Ou lima alofa puipui mai te matou tapuakiga tenei. Ko te mea ke mafai ne matou o fai tapuakiga tenei ki ou mua te matou Tamana. Talo matou o te matou Tamana. Mai te tamaliki ke oko ki te tino matua i loto i te matou ekalesia tenei. Ke alofa koe, aumai te malosi. Aumai te matea ne matou kae ke maua foki ne matou ko te mea ke mafai, tumau i o matou ola. Aua tulaga, masaki, tulaga o te matua. Ke olagina ne matou. Fakamanuia ne koe te matou ekalesia i tulaga kesekese i loto. Faiga putukau, talavou, fafine, tena foki te kau faipese, kae maise te ekalesia katoa mo te kau faigaluega matou te matou Tamana. Ke pena avatu te mau. Aumai te malosi, avatu te ola ki a latou, avatu saga fakamatea i loto i te matou ekalesia maise. Ko te taipola, mo ana fuafuaga kolā e manuia ai te motou ekalesia, ke penā o avatu te mau ki luga i latou. Ko te mea ke fai pulepulega a latou mo mea kolā e manakogina ne koe, te motou Tamana. Talo ne matou i te afiafi tenei mo te toeaina matua i tausiga a te motou ekalesia, ke penā foki o kau fakatasi koe, ke te ia mo te makaina, auā te tausiga o tau lafu mamoe, te motou Tamana. I te taeao gali foki tenei e masaua ne matou a tulaga o motou fanau i te nofo mau i luga i te fenua tenei, te motou Tamana. Ke penā o alofagina ni a faigata me ni a fuafuaga e oko ki ei, te motou Tamana. Matou ko tutasi atu ki ou mua i te afiafi tenei ke alofagina koe. Ke fakataunu ake ne koe, ka faigofie, ko te mea ke maua fakatasi ne matou a te nofo lei i luga i te atufenua tenei, te motou Tamana, ke mafai ai o toka, ka ke galue fakatasi matou auā te olaga ko olagina ne matou i te atufenua tenei, te Atua. Tau muna ka mafaufau matou i te taeao tenei, ke alofagina ne koe. Aumai te mau, fakasino mai ki tau tavini vaivai ka folafola tau muna. Ko te mea ke mafai o folafola, kae ke nofo fakatasi koe i loto i te tapuakiga tenei, te motou Tamana. Te Aliki, e tenā te motou tinoga, te motou talosaga ki ou mua i te tutonu tenei fakatasi mo motou manatu lilo seki laulau atu kae manatu e aoga i te motou ekalesia, te motou Tamana. Talo matou ke fakataunu e tusa ko tau masani ko te alofa. A ke mafai ai ne matou o talo fakatasi atu ki te talo a te Aliki telā ne akoako ne koe ki ou tau soko. Te motou Tamana. Ke toe fakapilipili atu tatou ki mua o te Atua ki te pese, pese ko sauni mai. Fakafetai mo te pese ne ui mai i te tutonu tenei. Momoli atu foki taku fakafetai ki te Ekalesia mo te faitapuakiga gali ko kau fakatasi i ei tatou i tena aso Sapati tenei. Pelā foki ki te toeaina matua mo te tausiga a te Ekalesia, i avanoaga tenei gali ko maua foki ne au i te tausaga nei. Ka momoli atu te fakafetai mai konei. Ko te matua, ka maua mai te tusi tenei ne faitaugina. Te 2 Kolinito i te mataupu e 4, a ko filifiligina te 16 e fai mo matua a tatou. Ko te lauga i te igoa o te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu, e fai penei: E se mafai o loto vaivai matou, e tiga eiloa e gasolosolo malie o vaivai motou foitino. Ka ko motou malosi o te agaga e fakafou faeloa i aso takitasi. Ko te lagai fakalaga o te taeao tenei e fai penei, ke mau mai tau foe. A mea nei ko muna e fakaaogagina ne tautai. Tautai malama ke toe maua ai a se malosi. Ko muna e fakafagu ki ei a loto o tautai auā te faiga faiva mo se kai fakasilia, auā ko fakatalitali mai o kaiga. Ko muna fakamalosi auā te faiga malaga. Ko muna i loto i te sina i olotou falekaupule. Ko muna o te fale i muna a matua ki fanau, auā te olaga manuia o fanau mo aso mai mua. E fakaopoopo ai ki se taumafaiga manuia o fanau. Ko muna i loto i te talalei, i fakamalosiga mo taumafaiga, i finauga i masaki, fepakipakiga mo fakalavelave, kae maise ko te kausakiga ki te ola e se gata mai. Fai mai te tou manatu sili i te taeao tenei, ke mau mai tau foe. A mea nei se ata o se kausakiga, io me se fakataunuga o se fakamoemoega ke magoi, kae ke pakoga i loto i se taumafaiga me ko te folauga i loto i matagi mo afā o te olaga tenei e kausaki atu ei tatou. Kae pelā mo te iloa ne tatou i te foe, te foe ko te kope tāua tenā e fakalagolago ki ei a so se tautai. Me kafai ko to tau foe, io me mamulu tau foe i ou lima, ailoga ko isi a se fakamoemoega. Auā ko te foe ko te fakatonutonu folau tenā o te faiga malaga. Te fakatonutonu ki ei kae uliuli foki ki ei a te tou faiga malaga. E foliga penei a te fakamanatu o te tutonu tenei ko te mea ke nofo kita o tapenapena kae sauniuni a te faiga malaga. Ke mafai ai o folau i te faiga malaga sousou tenei ka fepakipaki mo tatou. Kae ko te fakamanatu o te fekau o te tutonu tenei ko te mea ke se fakalagolago tatou ki mea e pokotia ai tatou. Ke se fai mo mea e mamulu ai tau foe, ke moa foki e fai te gau o kapakau mo mea e mamulu ai tau foe, me gauia ou lima, tupu ake ei se fakavaivai o te loto, ko tiakina ei tau foe. Kae ko te fakamanatu mai o taeao tenei, ke mau mai i au foe, e taunu manuia atu ei a te tou faiga malaga ki te koga e fakamoemoegina ei a te tou faiga malaga. A te tusi tenei, ne fai mo tou matua i te taeao tenei, te 2 Korinito, ko te tusi alofa a te aposetolo ko Paulo ki te Ekalesia i Korinito. Nisi e molimau me ko te tolu ki te fa o tusi a Paulo ki te Ekalesia Korinito. Korinito ko te laumua o fiafiaga. Ko te koga e tokouke kae pulitaki ki ei a vaega tino valevale. I konei, tino maumea i te fakatauga a olotou koloa, tino maimoa, tino mativa, mo tino valevale, e kau fakatasi katoa i konei i Korinito. Kae ko te mea e iloa fakatasi ne tatou, me kafai se koga e takutakua kae gali, se koga e tokouke ki ei a tino, kae sologina foki ne se vaega tino i konei, se koga foki e uke a fakaosoosoga mo te uke o pokotiaga ki ola o tino talitonu. Kae ko te fuaiupu ne fai mo te tou matua, e se mafai o loto vaivai matou. E tiga eiloa i te gasolosolo malie o vaivai o motou foitino, kae ko te motou malosi fakaleagaga e fakafou faeloa i aso katoa. A mea nei ko te takutinoga a Paulo i mea ne fepakipaki mo ia i loto i ana malaga ona ko te talalei. Konei a vaega takutinoga a tautai. Tautai ne saeala i loto i malae o te talalei. Tautai apo i te sisiga i loto i te tai sousou. Tautai ko palele a masikisikiga mai uta i te papa ke oko i te moana ko uli. E nai logina me isi taimi e manino ei a te tai. E isi foki se taimi e laufili ei ma te vaiua. E isi foki se matapakau e lau ei te faiva tautai masani. Io, me ko tautai neuse i loto i te talalei. E tagina ai a te aposetolo ne fepakipaki mo fakasauaga mo te malosi mai o te fili ona ko te talalei. E tenei ko talea mai ei ne ia a mea ne fai ne ia, mea ne tauloto ne ia i loto i numinumiga o tena malaga, ona ko te igoa eiloa o Iesu. Kae fuaiupu ne fai mo tou matua, e tagina ai o pokotiaga o mea ne tupu i vaitau konā. Ko la ei o tusi a te aposetolo ki tena tusi i Korinito. Te tusi ne tusi mai mai Maketonia i tena malaga i te tolu fakamisionare. Ko muna fakamalosi kae ke fakatumau i olotou loto, ona la ko Korinito ko te koga e sologina e tino. E se gata i te tokouke o tino amio masei. E penā foki te lasi o fakasauaga ki ola o tino talitonu. E se mafai o loto vaivai matou. E tiga eiloa i te gasolosolo malie o vaivai o motou foitino, kae ko te motou malosi fakaleagaga e fakafou faeloa i aso takitasi. E takutino mai ne Paulo i te tukeli i loto i te talalei, e se fai pelā me e saogalemu, me e solosolo lei a mea katoa. E isi se taimi e lagona ai a te vaivai i te ola tavini mo te Aliki, i te fakamataku mo te uke o faigata mo te inosiagina ona eiloa ko te igoa o Iesu Keriso. Kae ko te tautai apo, te tautai ne moemoeaki, te tautai ne matapulapula. E tiga e lagona te gauia, e tiga foki e lagona te vaivai i te foitino, kae se mafai lele loa mamulu tena foe i ona lima. Kafai e taitai mai a muna a Paulo konei ke matea fakalei ne tatou, e fai penei: E lagona ne matou a te mafa mo te faigata o te galuega i fakasauaga mo fakamaseiga. Kae maise o te malosi mai o te fili ko Satani. Kae se mafai lele loa matou o fakavaivai. Fanau a te atufenua i te taeao tenei. Kae se a nei taua i loto i te faigamalaga tenei, i masaki mo pokotiaga konei ko fakafeagai mo taua? E mata se a foki tou papa nei i loto i se pakipakiga o tuauma o tagata mo fafine? Kolua i loto i akoakoga, kolua i tiute mo galuega kesekese. Me i so se koga e fai malaga ki ei Tuvalu ona ko tiute mo galuega. E fefea nei tau foe? Koi mau na tau foe i ou lima me ko oti ne tiakina ke tapea? Fanau a te Atua, e tenei te fakamalosiga mo tatou katoa. Ko te mea ke mau mai au a koe ke matatua foki i te vaka folau o Iesu. E tofu eiloa te tino mo tena foe. E se fakana te tino ki te foe a te sua tino. Kae ko kita eiloa i te uliuliga o tena vaka folau ki te koga e fakamoemoegina e taunu manuia atu ei a te faigamalaga. Fanau a te Atua i te tutonu tenei, e tenei te fekau mo tatou. Ko te mea ke fakataua ne tatou me oko ki fea a te tou ola talitonu. Me ne mimiti foki ki fea te au i te fakataunu atu o taua i te tausaga tenei mo matagi pono o te olaga. Ke masaua loa ne taua, ke masaua ne tatou i a Iesu ko te tou kapeni i loto i te tou faigamalaga. Iesu foki ko te tou tokita tena i loto i te tou faigamalaga. Iesu foki ko te inisinia tena i loto i te tou faigamalaga. E se mafai o loto vaivai matou, e tiga eiloa e gasolo malie o vaivai o motou fuaitino. Kae ko te motou malosi fakaleagaga e fakafou faeloa i aso takitasi. Iesu Keriso ko te fakaakoakoga tena o te faigamalaga. E se faigofie o agai atu tena satauro. Ne lagona foki ne ia a te faigata, kae ne mau takitaki eiloa te Aliki ki tena foe. Tela ne aloalo atu ei malie ke oko ki te koga tela e fakataunu ei a te loto o tena Tamana. Ne mate a ia, kae ne toe tu manumalo ke fai tena mo mea e toe maua ai a te tou malosi. Ke fai foki tena mo mea kausaki ki ei tatou i loto i te tou faigamalaga tenei. Tamana, matua, fanau a te tou Ekalesia i te taeao tenei. Puke ke mau au a foe. Kafai ko mamulu tau foe, fakamolemole, ka mafai o puke mau tau foe, ona ko te igoa o Iesu Keriso. Fai mai te tou manatu sili taeao tenei, ke mau mai tau foe. Amene. Manuia te Atua ki ana muna ko oti ne folafolagina i te taeao tenei. Ae ke toe fakaoti tatou ki te pese, pese ko oti ne fakatoka mai ne te tou pese. Fakafetai mo te fai tapuakiga gali i te taeao tenei, fai tatou mo te Atua, tapuaki atu ki te Aliki ke fakaoti te tapuakiga a tatou. Te Atua te matou Tamana tela i te lagi, ko fakafetai atu matou ki ou mua i te taeao gali tenei, te matou Tamana. Fakafetai foki matou mo te takitakiga ne koe a tau muna ne fola i te taeao tenei. Matou la ko fai ki ou mua i te taeao tenei, i te tena tau muna ne fano ke folafolaga ke fai tena mo mea mo uta. E toe sasale ai matou i loto i te faigamalaga tenei. Ke fakalagona ne koe ki o matou loto, aua tau fekau ne fano i te taeao tenei, te matou Tamana. Ko toe tuku atu ne matou i te taeao tenei a vaega politiko maua mai i matou tagata, te matou Tamana. Matou la ko talo ki te koe ke fakamanuia mai ne koe, fakatapu, fakatasi mo matou ola, te mea tau fekau mo tau galuega i luga i te matou Ekalesia tenei. Kae ke tumau mai te alofa o koe te Atua, te alofa o koe Iesu Keriso mo te mafutaga a matou mo tou Agaga, nei ke oko eiloa ki te se gata mai, ki te se gata mai eiloa.